تماشاکەرەێلە عەزیز، هاوزووانەێلە خوەمان، سڵاو لەلی دان، لە تماشاکردن دان. سڵاو لە ئیمام حسێن عەلەیه سەلام، سڵاو لە کوڕەێلە ئیمام حسێن، سڵاو لە برادەرەێلە ئیمام حسێن. ئیمە گشت زەمانێ عاشوراس و گشت زەوی کەربەلاس. ئیمە ئیمام حسێن ئەو دەرسە را بەشەریەت دانا، چوی لە ڕی ظلم بوسیەن، چوی لە ڕی باطل بوسیەن. ئیمام حسێن عەلەیه سەلام ئەو خوینەگە ڕشیا لە کەربەلا، مینی دەێ تاکو ئاخر زەمان، مینی دەێ ضد ظلم، مینی دەێ ضد باطل. ئیمام حسێن عەلەیه سەلام ئەوەگە گشتی دا لە کەربەلا، ئەو بەڵا و ئەو ئبتلاگە ئیمام حسێن عەلەیه سەلام تەحەملی کرد، تاکو بزانیم لایانێگە چوی ئەجر و سواوەتمان لێ رب العالمین و قەضیە ئیمام حسێن بەرزود. تماشاکەرەێلە عەزیز، ئەو چشتەێلەگە ئیمام حسێن عەلەیه سەلام، ئەو چشتەێلەگە، یەعنی، عولەما بەحسی کردن، ئەو چشتەێلەگە لە ناو قسیە ئەهل بەیت عەلەیهم سەلام، تاکو، یەعنی، یەک لایەن، دو لایەنەێلی بزانیمن. ئەوە فرە مهمە را ئەجر و سواوەتی، ئەوە فرە مهمە را عەقیدەمان، ئەوە فرە مهمە لێ رب العالمین لە حساو و کتاو. ئیمە، یەعنی، ئەو چشتەگە یەکم مەگە بزانیمن، ئنەو ئیمام حسێن عەلەیه سەلام ئەو چشتەێلەگە لە کەربەلا بویە، لە کەربەلا کریایە، ئەو چشتەێلە گشتی زانسیەس، زانسیەس وە شیوەێ علم، نە وە شیوەێ، یەعنی، ئاگاداری، وە شیوەێ زانیاری، وە شیوەێ معرفەت، نە وە شیوەێ تەبلیغ و تەواو. خاس ئیمە پرسیارێ هەس، ئیشو ئیمام حسێن عەلەیه سەلام ئەو چشتەێلەگە زانسیەس چوی هاتێس؟ ئیمە لە عەقیدەمان ئنەو ئەو ئیمامە سڵام خودا لەلی دو لایان هەسە، لایانێگە ظاهریە، لایان تریش هەس باطنی. لایان باطنی ئیمام حسێن عەلەیه سەلام ئەو چشتەێلە گشتی زانس. ئیمام حسێن عەلەیه سەلام ولایەت تەکوینی داشت. ئیمام حسێن عەلەیه سەلام ئەو چشتەێلە گشتی خەوەرداری وەلی، ئەی زەوە و ئەی وەختە و چوی کریەێد و چوی نەکریەێد. و دەلیل ئەوەیشە چوی کەلپەلێ کردەو ژیر کەلپەل وەتیانە ممکنە خارەتم بکەن. چوی دەس سڕیە بان سەر مناڵانێ، زانس ئنەو ئەیانە یەتیم بوون. ئەو چشتەێلە گشتی ئیمام حسێن عەلەیه سەلام زانس. بەڵام ئیمە توان بویشیمن ئیمام حسێن عەلەیه سەلام ئڕا چە قەبول کرد و ئەی چشتەێلە ئڕا چە، یەعنی، تەسلیم کرد ئڕا ئەی چشتەێلە. ئەوەیشە مەعنەێ ئنەو ئیمام حسێن عەلەیه سەلام، یەعنی، ئەوە ئرادەێ رب العالمینە. ئیمە دیریمن قەدەر و دیریمن ئرادەێ رب العالمین. ئرادەێ رب العالمین ئنەو ئەی پلێ بەرزە ڕا پێغەمبەر و ڕا ئەهل بەیت عەلەیهم سەلام بنویسیدن، ئەی پلێ بەرزە، یەعنی، ممکنە بەشەر وەری نەیرید ئللا وە ئەی شەهادەێ گەورا، جور شەهادەێ ئیمام حسێن عەلەیه سەلام. شەهادەێ ئیمام حسێن خوەێ شەهادەێ بوی ڕا ئەی پلێ بەرزە. شەهادەێ ئیمام حسێن عەلەیه سەلام ئەی شەهادە دروس کریا تاکو ئەی پلێ بەرزە ڕا خوەێ بود، ڕا ئەوەگە ها لە شوونی و ڕا شیعەتی. ئیمام حسێن عەلەیه سەلام ئەی چشتەێلە گشتی زانست، یەعنی، تەشبیه عولەما کەن، ئیشن جار هەس نەخوەشی هەس، یەعنی، نیەیشێدە پی وەختە علاجە کێ، نیەیشێدە پی علاجەیشی چەسە علاجە. ئەوە بشیمن یەک نەخوەشە. نەخوەش تریش هەس، ئیشیمنە پی ئەوە علاجدە، بەس یەیشیمنە پی کێ. ئەو ئەی ئەرەی نەخوەشە وە قووەت و ئەی ئەرەی نەخوەشە ئیمانی بود، ئیشیمنە پی ئەیە علاجدە و ئەیە وەختە علاجدە و فەرموو. ئەوە مەنزلەی ئەهل بەیت عەلەیهم سەلام ئەو پلێ سیمویە. زانسن ئەو قەدەرە چەسە، زانسن ئرادەی رب العالمین چەسە، و ڕا خاتر ئەوە تەسلیم کردن. هەر وەها پرسیار کریەێد، ئنەو ئیمام عەلی عەلەیه سەلام زانست لە ئەو رووژە لە مانگ رەمەضان کوشیەێدن و ئەو شەوە کوشیەێدن، چوی هات ڕا ئەو مەسجدە، چوی قەبول کرد بایدن. ئیمام عەلی عەلەیه سەلام زانست، و بەڵام ئیمام عەلی عەلەیه سەلام لە ڕی ئرادەی رب العالمین نەتواس بوسیەێد. و ئەوە مەعنەیەسە ئنەو ئیمام عەلی عەلەیه سەلام ئەو ئیمانە و ئەو ثقەتە وە رب العالمین داشت، مؤهلی ئنەو رب العالمین ئەو چشتەێلە ڕێ بنێدن، ئنەو ئخباری بکریە، ئنەو ئاگادارود لە کوشتنی و لە ساعەتی و لە کەیفیەت کوشتنە. هەر وەها ئیمام حسێن عەلەیه سەلام، یەعنی، ئاگاداری و ئیمام حسێن عەلەیه سەلام زانست ئەی کوشتنە کێ کریەێد و چوی کریەێدن و چ شیوەیەگی شەو کریەێدن. ئیمە لە ئەنەهو ئبتلاش، یەعنی، لە تاریخ بەشەریەت، ئبتلا لە شەریعەت یەعنی ئبتلا لایانی هەس، ئبتلا دەرەجاتی هەس، گشت ئبتلایگێ بشیمن سەبەبیگی هەس. جارەس ئەو ئبتلا کریەێدن را بەشەر عادی بوودە کەفارەت لە گوناحی بڕزیەێد. ئەوە لایانیگە لە ئبتلا. بەشەر ممکنە گوناح بارود، رب العالمین چوی لە گوناحی بڕزنید، ممکنە ئبتلای بکەێدن، ئەو ئبتلا بڕەسیدە مەرحەلەیگە بشیمن لە گوناحی کەمۆ بکەێد. ئەوە دەرەجەیگە لە ئبتلا. جار هەس ئەو ئبتلا عقوبەتە لە رب العالمین را بەشەرێ، یەعنی ئەی بەشەرە گوناحی کرد، رب العالمین ئبتلای کە ممکنە گوناحی فرەترەو بوود، وە لایان عقوبە، عقوبەی رب العالمینیش. و ئبتلای تریش هەس، ئیمە توامین بزانیمن ئەی ئبتلاعاتە چوونە لە تاریخە بەشەریەت. ئبتلای هەسە، یەعنی وەتیمن لە گوناح ئایەم رزنیە، ئبتلای هەس عقوبەس، ئبتلای هەسە، یەعنی ممکنە رب العالمین تاکو دەرەجە ئەی بەشەرە لەلێ خەڵک واضح و تاکو مستحق و را نەجاحەتی، ئەوەیشە دەرەجەیگە لە ئبتلا. بەڵام وە نسبەت ئەهل بیت علیهم السلام ئبتلایان چەس و ئبتلایان چوو کریە؟ ئیمام صادق علیه السلام ئیشیدن هەر رووژی ئبتلای نەکریایە گیرسیە، وەتێ یا ربی، یەعنی ئێر ئبتلام نەکەید لە ئەی رووژە، مەعنای یەسە تو راضی نی دەلیم. ئبتلا لە ئەهل بیت علیهم السلام دائما ساعەت وە ساعەت پلیان بەرزەو کرد لە رب العالمین. ئەوە سر ئبتلایسە، ئبتلا ئیمام علی علیه السلام و ئەهل بیت و عام، تاکو بزانیمن ئاخرین پلە لە ئەی ئبتلاعاتە و لە ئەی سواوەتە چەسە چاوەڕێمان بکەن. تماشاکەرەیل عەزیز، ئیمە بەحسمان لەبان ئبتلاعات بوی. ئبتلاعات وەتیمن لەلی گوناح بەشەر رزنیدن، لەلی عقوبەس و لەلی شینە. ئەو ئبتلاعە چەسە؟ ممکنە، یەعنی، اختبار لە رب العالمین را بەشەر چوی ناجحی و عدم ناجحی. ئبتلای هەسە را ئەهل بیت علیهم السلام، ئەو ئبتلاعە بشیمن هەر وە ئەوە جیوەجی کریانە، هەر وە ئەوە یەعنی فێر بوینە. ئیمە دیریمن حتی لە قورئانیش بەحس ئەی ئبتلاعاتە کەێدن، ئیشیدن: «وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات.» ئبراهیم علیه السلام ئبتلاعات لەلی نەجاحەتی هاورد، دوێ ئەوە چوێنس بەرەسیدە گەوراترین پلە، خوەی پلەی ئیمامەس. عینەن ئەهل بیت علیهم السلام ئبتلاعاتیان فرە فرە بویە. و وەتیمن ئبتلا ئەهل بیت علیهم السلام وە ئیمام حسین ئەوە دی گەوراترین ئبتلاس. ئەو ئبتلا جور خوەی نەبویەس و نەکریایە. ئیمام حسین علیه السلام خوەی مەنزلەی دڵ ناو ئەهل بیتە، چەو ناو ئەهل بیتە. لەلیچ هەس ئشیدن مەسەلەن ئیوە، یەعنی ئەتباع ئەهل بیت علیهم السلام را ئیمام حسین حزن دان و خەمداری دان لە باقی ئیمامان فرەترە. بەڵێ، هەر وەهاس، لەئەنەو ئیمام حسین علیه السلام حزنمان رێ، حزن را باقی ئیمامان، لەئەنەو پێغەمبەر صلی الله علیه و آله خەمدار بویە را مصیبەت ئیمام حسین، فاطمە زهرا علیه السلام خەمدار بویە را مصیبەت ئیمام حسین. یەعنی نە هەر ئەوە، حتی باقی ئەنبیاش، باقی کتوبیش بەحسی کریە. ئیمە دوینیمن ئەنەو پێغەمبەر صلی الله علیه و آله ئەو خاکەگە دا ئوم سەلەمە، وەتە پی وەت چاوەڕێ ئەی خاکە بکە. مەعنای یەسە ئەنەو پێغەمبەر صلی الله علیه و آله زانسە ئەی چشتێلە، ئەو ئەی ئبتلایشە زانسە پی. ئیمام حسین علیه السلام چوی کوشیەێد، چوی سەری بڕیەێد، را خاتر ئەوە ئەو خاکە دا ئوم سەلەمە وەت چاوەڕێ ئەی خاکە بکە و ئەی خاکە ممکنە لە رووژ شەهادەت ئیمام حسین بوودە خوین. و فعلا ئوم سەلەمە لە کتوب تاریخ و لە روایات رامان ئشیدن ئەنەهو چوی ئوم سەلەمە شوەکیانە عاشورا ئەی خاکە دەرکرد، چوی لە شوەکیانە عاشورا ئەی خاکە دی، چوی بویەسە یەک قطعە خوین. حتی فرە لە ئەصحاب پێغەمبەر صلی الله علیه و آله وەگی لەلیان ماوید ئەو خوینە دی، دین چوی ئاسمان خوین واری، دین چوی زەوی خوینە لی دەرچێ. را لەئەنەهو ئیمام حسین علیه السلام خوێ بشیمن مەسڵەتە شەجەرە تەیبەس لە ناو قورئان، خوێ دڵە ناو ئەهل بەیت علیهم السلام. خوێ سەفینەی نەجاتیە. یەعنی را خاتر ئەوە حەزنیان، خەمباریان، فرە فرە گەورا بویە. را خاتر ئەوە رب العالمین زانیمن و لە عەقیدەمان ئنه صاحب عصر و زەمان، یەعنی رب العالمین هیشتەسێ تا ئەنتقام لە ئەوانەگە لە ڕێ یەزید بوینە و لە ڕێ عومەر بن سەعد بوینە و لە ڕێ شمر بوینە. مومکنە رب العالمین، یەعنی، فرسەت بێدە بەشەریەت، فرسەتیش دێ، ئبتلا و ئختبار خوەیشی کێدن، ئنەو کی هاوەل معسکر ئیمام حسێن علیه السلام، کی هاوەل معسکر یەزیدە. ئیمە وەختی ئوشیمن معسکر ئیمام حسێن، وەختی ئوشیمن معسکر یەزید، مەقسەدمان ئەوە نییە هەر وەناو، مەقسەدمان وە سیرەتە، مەقسەدمان وە ڕێکردنە، مەقسەدمان وە عەقیدەسە، مەقسەدمان حەق و باتڵە، مەقسەدمان ڕێ ڕەحمان و ڕێ شەیتانە. وەختی ئوشیمن ئیمام حسێن، مەعنەیەسە ئەوەگە بەشەرێگە مەبدەئی بوود، بەشەرێگە عەقیدەی ثابت و بەشەرێگە لەبانە حەق مجامەڵەت نەکێ، بەشەرێگە زانێ ئنەو ئەی دنیا دار بەڵاس. وەختی ئوشیمن مەنهەج یەزید، مەنهەج عومەر بن سەعد، مەقسەدمان مەنهەج باتڵە، مەنهەج فتنەس، مەنهەج ظلمە، مەنهەج خارەت خەڵک بکەید. ئەوە مەنهەج یەزیدە، ئەوە مەنهەج بەنی ئومەیەس. بڕوا نەکە ئنه بەشەر ئەوەگە ظلمە بەشەر کێت، خارەت بەشەر کێ. چوو ئیسە وە سەر مسڵمان تیدن لە فرە وڵاتێل، ئنه ئەی بەشەرە، یەعنی، لە لێ رب العالمین نەجاتی بوو. نە، لەئنه حەق بەشەر رب العالمین تەدەخولەتی یەکێدن. ئیمە را خاتر ئەوە ئوشیمن ظلمێگە رب العالمین قەت غفرانی یەکێ ظلمە بەشەر را بەشەرە. ئیمام حسێن علیه السلام، یەعنی، گرانترین و نازارترین بەشەروی لێ رب العالمین. ئەو ظلمەگە لە سەر ئیمام حسێن کریا، یەعنی، غفرانی یە کریا را ئەوانەگە چوینە وە عائلە ئیمام حسێن کردن، چوینە وە ئەوڵاد ئیمام حسێن کردن، چوینە وە ذریەت ئیمام حسێن کردن. ئەو ظلمە لێ رب العالمین نوسیایە، ئەو ظلمە لە ئاخرەت و لە دنیا ئەو ظلمە، یەعنی، قورئان ئوشیدن: «لهم الخزي في الدنيا وفي الآخرة عذاب أليم.» تاکو بزانیمن ئنه ئیمام حسێن علیه السلام ئەو تەضحیاتەگە لە کەربەلا دایە، یەعنی، هەل ئنه ئیمام حسێن علیه السلام ئەو تەضحیاتە هەر رەسیە کوشتن خوەی، یان بعد کوشتن و بعد شەهادە هەم تەضحیاتی بویە. وەختی چینەس وەرەو کوفە، وەختی چینەس وەرەو مەجلس عوبەیدەڵڵا بن زیاد، توایمن بزانیمن تەضحیات ئیمام حسێن چ حەدی داشت، تەضحیات ئیمام حسێن تاکو کو رەسی. ئەوە ان شاء اللە ئیسە بەحسی کەیمن، دویای ئەی نەوبەرە چاوەڕێمان بکەن. تماشاکەرەیل عەزیز، ئیمە رەسیمنە تەضحیات ئیمام حسێن. وەتیمن تەضحیات ئیمام حسێن ئوشیمن نەبویە و نەکریایە، ئڕا لەئنەو تەضحیە ئیمام حسێن، یەعنی، تەضحیە بویە وە گیان خوەێ، وە گیان کوڕێ، وە گیان برایێ، وە گیان مناڵانێ، وە گشت شرینی و گشت ئەرزانی ئیمام حسێن تەضحیەت کردیەس. مەعنەی یەسە ئەو تەضحیاتەگە ئیمام حسێن کردیە، دائمەن ئوشیمن، یەعنی، ئەجر و سەواوی و جەزای لێ رب العالمین حەد و حساویش نییە. ئڕا چە ئیمە تەمەسوک کەیم وەڕێ ئیمام حسێن زانیمن، یەعنی، یەکی لە ئەو بشیمن خاڵەیلە ئنەو ئیمام حسێن علیه السلام ئەو تەضحیاتەگ کردیەس، یەعنی، نەیشتیەس وە گشت چشتی تەضحیە کریە، ئڕا خاتر وە رب العالمین گشت چشتی دایەسە پی. ئیمە ئڕا خاتر وە تەمەسوک وەڕێ ئیمام حسێن کەیمن. ئیمە ڕێ ئیمام حسێن ڕێ نمازە، ڕێ ئیمام حسێن ڕێ جەهادە، ڕێ ئیمام حسێن خوەێ ڕێ سەبرە. تەضحیات ئیمام حسێن، یەعنی، دوێ ئستشهادی نەوسیا. تەضحیات ئیمام حسێن علیه السلام رەسیە عائلەێ، رەسیە مناڵێ. تەضحیات ئیمام حسێن ئەوەگێ سینی، دوێ استشهادی سینیش ڕێز، یعنی شکانن. ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام دوێ استشهادی سیە ماڵی سزیا. ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام دوێ شەهادەتێ مناڵەلی کەلپەلیان سزیا. ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام تەعەدا کریا لە مناڵی، دریا لە عائلەی گشتی. ئەوە دوێ شەهادەتێ. ئەو قافلە، قافلە ئیمام حسێن تهمەتبار بوین. طبعاً ئەیشە دائماً ئیمە توایمن، یعنی لە خزمەتدان بویمن. دائماً معصوم عەلەیهی سەلام، تماشاکەرەیل عەزیز، دائماً تهمەتبار بو وە چیشتێگە، یعنی عەکس ئەوە لە سیرەتە معصومە. توایمن بوشیمن، ئەنە ئەو معصومە وە چە، یعنی بوشیمن، معروفە، وە چە خەڵک ناسێدێ، زانیاری وە چە بویەس، دائماً تهمەت عەکس ئەوەسە. مثلاً، بەشەر بوشیمن دائماً معروفە وە ڕاس، معروفە وە صدق. تهمەت بکریەێدن وە درووکردن، ئەوە گەوراترین تهمەسە. ئەوە فرە بوشیمن عەزاوێ لە دڵ بەشەرە. بەشەرێگە بوشیمن معروف ود وە شەجاعەت، محلێ تهمەتێ بکریەێدن، مثلاً، و بوشین کەوڕخنە، ئەوە فرە تەئثیری هەس. ئیمە دائماً دونیمن، دائماً دونیمن ئەهل بەیت عەلەیهیم سەلام تهمەتیان کریایەس و ئەو چشتێلێگە نە فەقەت پێیان نەوێ، نە، و ئەو چشتێلێگە ئەوان عەکسێ داشتنە. مثلاً، وەختی چەیدن ڕا ئیمام عەلی عەلەیهی سەلام، خوێ ئیمام عەلی نمونەی شەجاعەت لە کەون ئیمام عەلی بویە. ئیمام عەلی عەلەیهی سەلام، یعنی، شەجاعەتی نەبویەس و نەکریایەس. فەلەلی وەختی لە معارک جار بویە وسایە ڕا بوشیمن ڕا چشتێ، ڕا مەسئلێ تهامی کریایەس بوشیمن و ئەنه شەجاعەتی نییە. ئەو چشتێلێگە ئەهل بەیت تهمەتیان کریایە، بای بوشیمن ڕا قەضیە فاطمەت زەهرا عەلەیهی سەلام. چوی، یعنی، ناهمەی کریایە لە ماڵ و میراتێ، وەتنەسە پێ، وەتنە ئەنه پێغەمبەر، تو حەق نێری ورث پێغەمبەر بکەی. یعنی، خوێ فاطمەت زەهرا گوت پێغەمبەرە. خوێ فاطمەت زەهرا بوشیمن گیان پێغەمبەرە. خوێ فاطمەت زەهرا روح پێغەمبەرە. حەقێ نیانەس ئەنه تو حەق نێرید ماڵ و میرات لە پێغەمبەر وەربێرید. فدائماً ئەهل بەیت عەلەیهیم سەلام تهمەتیان کریا وە چشتێلێگە پێیان نەوێ، وە چشتێلێگە دووری نەسەلێ. یعنی وەختی تێیدن ڕا قەضیە ئیمام حسێن، ئەڕا چە ئوشیمن مەسئلە ئیمام حسێن، فرە ئەو مەسئلە، یعنی بەشەر زەغەمدار بوود، بەشەر یعنی دڵی تڕکیە وەختی ئەی واقعە دونید و ئەی واقعە حاڵی بودن. ئیمام حسێن ئیمە زانیمن، خوێ سەڵام خودا لەلێ، یعنی نزیکترین بەشەر لە بان زەوی ڕا پێغەمبەری صلی الله علیه و آله. نزیکترین بەشەر ڕا قورئان خوێ پێغەمبەری. ئیمام زەمان خوێ ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام. یعنی ئەوەگە نزیک ڕا قورئان ئیمام حسێن و نزیکترین ڕا پێغەمبەر ئیمام حسێن و نزیکترین ڕا ڕێ رب العالمین و حەق ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام. ئەوان وەختی هاتن ڕا کەربەلا، وە چە تهمەتی کریا ئیمام حسێن؟ یعنی تهمەتی کردن ئەنه ئەیە بەشەر خارجیگە، ئەنه ئەیە ئنسان خارجیگە. خارجی معنای یەسە ئەنه لە ڕێ حەق و لە ڕێ پێغەمبەر دەرچێس. فی حین ئەنه خوێ یەزید خودا نەعلەتی بکە، نە اعتقاد داشتە قورئان ولا اعتقاد داشتە پێغەمبەر. بەس یعنی ئیعلام ئەمەوی فرە تەئثیری بویە. حتی یعنی فرە لە کەسان بشیمن لە شام ساز و دەهڵیان بویە. و ئێسەیش دونیمن فرە وڵاتێلی لە عاشورا جار هەس احتفال کەن، یعنی وە خوەشی، چونکە ئیمە یەوشیمن ئەوانە حاقدن و ئەوانە مەلعونن. ئیمە یەوشیمن ئەوانە جەهلیان هەس، ئەوانە معرفیان نییە. لەنەو ئیعلام ئەمەوی فرە تەئثیری بوی. حتی چوێنیسیش ئەنەو فرە لە مسلمان باری دە لایانێگە ضد منهج ئەهل بەیت بوسن. کەئەنەهو دوو منهج پیا بویە، دوو منهج کریایەس. منهجێگە هاوەل ئەهل بەیتە، منهجێگە ضد ئەهل بەیتە. ئەو مع العلم خوێ لە قورئان و لە ئیسلام و لە کتب مسلمان گشتێ خوێ منهج ئەهل بەیت و محبەتیان و تباعیان لە لێ مسلمان گشتێ یعنی زانن و لێ مسلمان گشتێ حاڵی بوینەس لە ئەو بوشیمن منزلە ئەهل بەیتە، لە شون ئەهل بەیت، لە وضع ئەهل بەیت، لە علم ئەهل بەیت. بەس منهج ئەمەوی ئەیە تواز دروس بکە، خەڵقەت ئەو فتنەتە بکە بێنە مسلمان. فئیمە یعنی اتهام ئیمام حسێن و ڕێ خارجی، طبعاً ئەیە ابتلایگە، ئەیە ابتلای فرە گەورایگە. ڕا لأنه ئەو ابتلا کریەدن و چشتێگە لە عقیدە ئەو بەشەرە نەو. یعنی چشتێگە فرە دیری لە ئیمام حسێن ئەیەسە تۆمەتی فیکریە. ئەیەیشە بشیمن تەضحیات ئیمام حسێنە حەتا دوێ شەهادەتی. تەضحیات نەوسیە تاکو رەسینە کوفە. تەضحیات هەر مستەمر بوی لە ناو مەجلس عوبەیداللە بن زیاد. تەضحیات وە سی چوار لایەنە و سەر ئیمام حسێن عەلەیهی سەلام لە ناو ئەو مەجلسە تەضحیە بوی. یعنی مەحەلی گرتن لە ئەو سەرە دان، یعنی تەعەدا لە ئەو سەرە کردن، ئەو سەرەگە پێغەمبەر صلی الله علیه و آله، ئەو دەمچەوەگە پێغەمبەر صلی الله علیه و آله ماچی ئەو کرد، یعنی ئەو چشتەگە، یعنی گرانترین چیش لێ پێغەمبەری خوێ ئەوە بوی تەعەدا لە لێ کردن. و تەضحیات ئیمام حسێن نەوسیە، عائلە ئیمام حسێن تەضحیات مستەمر بوی. ئیمام سەجاد عەلەیهی سەلام لە ناو ئەو مەجلسە، سەیدە زەینەب عەلەیهی سەلام لە ناو ئەو مەجلسە تەضحیاتی مستەمر بوی. ئیدەن ئیمە توایمن بوشیمن گشت زەمانێ خوێ یعنی زەمان ئیمام حسێنە. و فعلا یعنی گشت زەوی کەربەلاس و گشت زەمان عاشوراس. تەضحیات ئیمام حسێن مایەسێ و مەنیدێ تاکو ظهور شەریف. دوعا کەیمن لە رب العالمین و حەق ئیمام حسێن، ئەنه نەجاتیمان بنوسیەێد لە دنیا، شەفاعەتێ لە ئاخرەت وەربویریمن و فرە مەمنون دین را تماشاکەریدان و وەلمانا بوین. ان شاء الله و خێر یەک دوینیمن. خدا حافظ.